Sesel, preski 4 an anba gouvernman LDS, labaz popilarite e sipor United Seychelles i kontinyen agrandi, pilye nou lekonomi tourizm pe desann lo son zenou, e de lot kote, trwa kar lakaz bann zabitan mwen fortinen Cascade i ankor dan en leta enpitwayab, 6 mwan apre sa gro leksplozyon CCCL. Koman sa va? Mersi. Ankor pou dir leta kot ou, akoz ou pa'n ganny okenn lasistans? Wi, lasistans, mon'n ale pou al rod lasistans, lasistans mon pa'n zanmen gannyen, sanmenm sa de fler payroll ki mon ti gannyen, sanmenm tou. Nanryen mon pa'n gannyen. Nanryen? Nanryen mon pa'n gannyen. Ni pase i pa'n pas la. Vin kot Derek, zot sot mwan, zot sot mwan, zot sot Jillian, zot al kot Madanm Bambous. Li mon dir zot deor, dalon Wavel. Zot swazir lakaz. Non, la, koute msye. Ti pe pou dezon. Li osi dan problenm, msye. Mon konn en dat. Sa dat zanmen mon pou bliye. Ler i koze, i bezwen reflesir ki i pe dir. Akoz pa sa ki ti dir Seselwa dan son kanpanny. Exactly. Seselwa antre dan latrap. Wi. Ya. Ozordi annan dimoun ki sipoze ganny son sekirite sosyal, ler in ariv ler pou li met son resignation, in ganny dir pou dir i pa pe gannyen. A bon, en? Prezan fer sa dimoun malad. Sa boug malad. Laz manke, laz ki'n monte. Laz in monte. Laz monte, wi. Vwala. Nou konn si ou ankor dan leta mal, en. Deplorab, mon frer. Nanryen pa'n ganny fer. Ou le dir mwan apre 6 mwan, sitiasyon ankor koumsa? Ankor koumsa menm, napa nanryen ki'n marse. Napa nanryen. Zis zot in pas, lot zour mon ti post en pti post, apre 2 zour, Mardi in pas en kou. Zot in vin vizite. Mardi, zot in dir mwan pou fer plan, zot in fer plan roughly dapre zot menm, zot in montre mwan. Nanryen so far. So far, nanryen. Be la ki mwan mon pe get la, sa ta dibwa kase. Napa ni tou nanryen, be ki mannyer ou dormi? Be mon pe dormi anndan lakwizin la. Gete kot mon pe rilaks, ou kapab dir la, ou war. Sanmenm tou landrwa ki en pti pe sekirite ou kapab dir, akoz ler lapli tonbe la, i fwete. Prezan mon lakaz mon ti fek aranze mwan, mon ti pran en pti lonn ek APSA. Mon pa ankor fini pey mon lonn, mon lakaz koumsa. Ou ti fek pran ou lonn pou aranz ou lakaz. Ya. E leksplozyon pa ni ou ki responsab. Pa ni mwan ki responsab. Get sa degen ki ladan. MNA, sepa DA, whatever. Menm prezidan in pase. Tou sa menm li ariv la kot nou. Prezidan pa'n pase kot ou? Non, non, non. Pa fasil, wi. Pa fasil, prezan si zot konnen kot ou ete, bloke, bloke, bloke menm bloke. Wi, pa fasil, en. Ler lapli ti pe tonbe avantyer swar ankor, ler mon call li, Philippe Monthy, i dir mwan vin sers en bout plastik nwanr ankor, mon a met anler lo lakaz. Si ozordi CCCL i fer plis ki 6 mwan depi ler i annan sa leksplozyon, e parey mon'n toultan dir, sa enn pli gran kalamite ki nou'n annan dan listwar nou pei, me osi i pli gran lenzistis ki'n arive dan listwar nou pei. Ou war deryer nou destriksyon ki'n arive, akote gos la avek nou, ou war en bus stop ki'n fini ganny fer vitman, ou pa konnen akoz in ganny fer sitan vitman, me parey ou'n war dan nou vizit, en kantite lakaz pa ankor ganny okenn reparasyon, e bann dimoun i ankor pe dormi dan la, dan delo ler lapli tonbe. Se sa malerezman sitiasyon ozordi Petit Paris, Cascade e partou. E ankor enn fwa i montre nou ki nou annan nou en gouvernman ki pa konn son priyorite e pa enterese avek soufrans son pep. Ser telespektater, bonswar. Parey zot fek swiv, 6 mwan apre leksplozyon CCCL, laplipar bann lakaz Cascade i ankor preski parey i ti ete le 7 Desanm, zour sa leksplozyon. Ozordi dan stidyo, nou envite i Dokter Patrick Herminie. Dokter Patrick Herminie i kandida prezidansyel United Seychelles. Byenveni. Mersi bokou. Dokter Herminie, ki ou lenpresyon apre ou vizit Cascade? Wel, apre sa vizit Cascade, montre soke, dezapwente. Me dan en sans, avek sa gouvernman LDS, ou pa ekspekte okenn lezot konklizyon sa sitiasyon. Sa ki'n arive Cascade le 7 Desanm, i ti en kalamite. Me sa ki pe arive ozordi Cascade, i osi en kalamite. Apre 7 mwan, dimoun i ankor pe dormi dan lapli, napa laflet, plafon pa ankor kapab ganny repare, bann dimoun i ankor pe viv en lavi plizoumwen parey zot ti pe viv le 8 Desanm. Sa bann dimoun i ankor pe konplent zot pa war politisyen, e i annan en minorite ki zot, vitman, zot lakaz in ganny repare. Be vi ki mwan, dan Ti Pari, mon pa tro konnen konbyen dimoun ki so far, mon war Dolores, mwan la mon enn dezyenm, apre la Madanm Akoun trwazyenm ki lakaz pe ganny fer. Savedir i minimal nou, pour nou ki lakaz pe ganny monte dan sa 23, mon krwar ti annan, non? Rezon ki nou, nou kontinyelman retourn Cascade, se zisteman akoz sa bann dimoun ki nou'n zwenn, zot napa en lavwa. Zot dir ou Prezidan pa pas kot zot, MNA Monthy pa pas kot zot, personn pa enterese ek zot. E nou, nou pou vin zot lavwa, e i annan en kantite zot. Vwala rezon akoz nou pe persiste lo Cascade, pour ki finalman sa gran lenzistis ki'n arive la anler Cascade i ganny korize. Akoz i pa lafot sa bann dimoun, ankor enn fwa, United Seychelles i mentenir i lafot gouvernman Sesel, e Prezidan Ramkalawan i direkteman responsab pour sa ki'n arive. E alor, silvouple, annou esey rezourd problenm sa bann dimoun o pli vit posib. I pa akseptab ki ozordi, sak fwa lapli tonbe, ou war zot pe pran zot matla, pe met dan lakwizin pour zot kapab dormi. Pa byen. Dokter Herminie, tou dernyerman dan nouvel, in annan enn de size kontrovers, tel ki size runway lo Cosmoledo, tourizm e lezot. Ki ou lenpresyon lo sa bann size? Annou konmans ek tourizm. I kler ki sa gouvernman in fini perdi direksyon kot tourizm i konsernen. En zour, si ou al dan Nasyon le 10 Zen, ou pou vwar ki, ankor enn fwa, parey labitid, zot pe servi statistik pour anbet pep Seselwa. E zot dir ki tourizm in monte par 4%. Letan ou al dan Nasyon le 12, ki 2 zour pli tar, zot pe rod fason, ouswa zot pe fer en survey pour zot konnen akoz nonm tourizm pe desann dan Sesel. Ki ou pou konpran ek sa gouvernman? Larealite ozordi, se ki bokou airline nepli vin Sesel. Ou annan ou Turkish Airline, ou annan ou Aeroflot, ou annan ou Condor, tousala zot dir petet zot ava desann, zot ava retournen an Oktob. Akoz? Akoz Sesel i nepli konpetitiv. Sesel in vin tro ser pour touris Eropeen, e sa i rezilta direk bann taks, bann levies ki gouvernman LDS i pran, i pe met lo sa lendistri. E akoz zot pe met sa bann taks? Zisteman pour zot kapab monte desann Abu Dhabi, travel partou dan lemonn. E Msye Prezidan in al lanmwatye lemonn dan lespas 8 zour, tousala lo taxpayers' money. E ki pe pey lakonsekans ozordi, se nou. Reveni tourizm in desann. E ki pli enteresan dan tousala, nou ganny nou en Minis Transpor ki vin lo televizyon pour dir ki Emirates osi in deside pour partaz son larout Sesel avek Madagaskar. Sa pa en bon siny. I en move nouvel pour Air Seychelles, akoz potansyelman i kapab detri Air Seychelles. Me an menm tan, i pe dir ek ou, be ou napa ase touris pour anmenn Sesel, alor i pe pran en pe pour anmenn Madagaskar. I dir nou sa en gran sikse pour Sesel. Akoz? Akoz nou pou ganny en ta touris sorti Madagaskar. I sa bann kalite keksoz ki lepep Seselwa, enkli siporter LDS, i bezwen ouver zot lizye e gete pour zot menm, akoz se zot, zot zanfan e zot pti zanfan ki pou pey lepo kase. En lot size kontrovers, se kriminalite. Tou Seselwa i konnen ki krim in ogmante dan sa pei. Nou ganny vole dan nou lakaz, nou loto i ganny kase, nou bann madanm i ganny atake dan lavil. E pourtan, nou ganny nou en Minis Zafer Entern, Msye Fonseka, ki vin dir nou son lapolis pe fer bann travay formidab e pe rezourd tou problenm krim dan pei. E ozordi, ki nou vwar ankor, se ki gouvernman li menm in aksepte ki kriminalite dan sa pei pe monte. E zot pe esey rod rezon akoz. I senp. Rezon se, enn, lapovrete, de, drog, tou le de problenm zot pe fail pour zot kapab deal avek. ASP. Ankor enn fwa, nou'n war entervyou par Madanm Morin, in vin koz lo lakantite dimoun ki pe vin rod ASP, konmsi i pe met blanm lo sa bann dimoun. Son bann statistik i fantastik. Be ankor problenm ek sa gouvernman, se ki pe mal enterpret statistik. Akoz nou war kantite madanm ki pe vin rod lasistans? Zot annan zanfan, zot ki head of a household, be akoz i annan zot ki fer de travay par zour. I pa bann dimoun ki parazit sa. I zis ki lavi i ser an rezilta polisi sa gouvernman LDS, sirtou son polisi taks. Lavi i teribleman ser, dimoun pa kapab viv, e ki mannyer ou ekspekte sa madanm sirviv si i pa pe ganny en pe sipor? Si ti en dimoun ki pa ti travay, be laplipar zot, zot pe travay. LDS i bezwen balans li e konmans aksepte en keksoz ki zot in fail lepep Seselwa. Ou konnen, Chantal, sa gouvernman i en dezord konplet. Sa semenn nou'n vwar de lenstans kot lanmen drwat pa konnen ki lanmen gos pe fer. Annou pran sa size Cosmoledo, ou rapel, ti annan entervyou Miss Murray avek Minis Joubert. Because ou sa runway la, Cosmoledo in fek konstri. Wi, me selman ti a bon demann IDC osi rezon. Ou konnen, nou bezwen tonm dakor avek sa ki'n fer runway. Demann li akoz ki in deside fer sa runway. Ou par lao IDC, konman gouvernman. I ti annan en analiz ki ti ganny fer lo kote lanvironnman, e lanvironnman i konfortab avek lide ki annan en runway ki'n ganny konstri Cosmoledo. Demann IDC ki nesesite i annan pour sa runway avan. Me pourtan, IDC i apartyen a Leta. E pour fer en runway laba Cosmoledo, ou bezwen omwen kapab annan en EIA. Be lekel ki donn EIA? Se Minis Joubert li menm, son minister, ou vwar? Be li dir pa konn nanryen ki pe arive laba. E i donn lenpresyon ki IDC in fer en runway ilegalman. Be nou, ler nou'n al fer nou resers, nou'n vwar ki IDC ti gannyen en EIA, en class 2. Donk, ki sa i montre ou? Ki sa gouvernman i pa konnen ki i pe fer. Lanmen drwat i fer enn, lanmen gos i fer pour li. Savedir i dysfunctional. Nou'n vwar en lot legzanp. Meeting Minis Radegonde avek bann taxi drivers. Nou napa pouvwar pour nou al regle tou sa bann zafer. Problenm airport, mon napa lotorite mwan lo airport. Mon idantifye serten problenm lo airport. Mon pas li avek dimoun ki annan responsabilite pour airport. Me mon napa lotorite pour mwan dir, be ou a fer, eski ou'n fer, ki'n arive avek. Mon napa. Be ou en senior minister dan en gouvernman, ou donn en lenstriksyon, personn pa ekout ou, be akoz lepep Seselwa i bezwen ekout sa gouvernman LDS? Mon krwar, Chantal, sel opsyon pour nou pei ozordi, se United Seychelles, e o pli vit posib ki sa gouvernman LDS ale, i pli bon pour nou pei. Akoz lafason ki i pe anmenn sa pei, 2025, nou pou inherit en vre kales kase.